Aipangellruunga taumek. Aipangellrulliniunga tua-i. Tua-i-ll' taum pianga, “Kitak tua-i itra. Aturaten ukut itruciiqanka waniku.” Kiani wani qukarmiut kiaqliitni uitalluta, Kelliqucigmiuni-gguq wani. Aren tua-i-llu iterlua unuakuarmi yuut makut tupalliniata, kaminiarturayuitellratni, ellakun caanilitullratni kenillerkun. Aren tua-i itqerlua tua-i yuut makut tua-i tangvagaqatnga tua-i cukarikanirlua ulurluki piaqlua. Aren tua-i itrama tua-i kiiryuama-llu wayarlua. Taukut-llu ciunerma qaill' pinrilatnga wayarlua tua-i, aanama-llu imum qaill' pinrilan camek-llu qanrutevkenii. Wayarlua qavarniama tua-i inarrlua tayim' qavallinilua. Cunaw' tua-i tuaten aipangutellqa nallumaluku. Kiituan' uterrluta kingunemtenun tekitukut. Cunawa-gguq waniwa pitsaqutmek tauna angun ciuliugyugciurluni. Tua-i takaqngerlua. Tua-i tuaten tua-i nallunrillruaqa. Tua-i uingutkaqa nalluluku tua-i yuulua. Atam tua-i uksuarumainanrani uqtaqutullratni-gguq. Ellangvillren-qaa Cevv'arnermiut? Tuani-qaa yuurtellruuten? Ai? Cevv'arnermiuni yuurtellrunritua. Up'nerkami-gguq Iserimiuni-gguq wani up'nerkillerni, May-ami yuurtellruunga. Atakuyartuan-llu-gguq kayangutellriartangqerrluni tauna yuurtellqa. Nateqsigta tauna Iserimiut? Iserimiut Cevv'arnermiut natiitni? Ketiitni tamaani. Ingriik-qaa tangeqsaitagken? Tanglaragka. Ingriik ketiigni. Ingriik ingkuk ketiigni, Qipnermiut akiqligket. Nunaullruut-qaa taukut wall'u-qaa uksuit Nunarpauluteng, nunauluteng amllerrluteng nevulget up'nerkissuutait. Ukaqliit-wa cal' Nutqermiut cal' entarluteng qasgingqerraqluteng. Yaaqliit-wa cal' ingkut Cevv'arnermiunek nutaan yulget Qikertaarmiut cal' ugyapiarluteng canimelluluteng tua-i, qimugtet-llu neplillrit, pilrallrit alaitaqluteng, yuut-llu tarritellrit alaitaqluteng. Aren canimellutqapiggluteng. Taukut up'nerkillrit. Waniw' tua-i imkut nallrenka ukaqliitnun Iserimiunun qukaavet up'nerkitullruut, Iserimiuni. Arenqiapaa-ll' up'nerkiluteng. Makut-wa tangvagat ketiitni irtinqarugaat. Uurcartangnaurtuq-llu. Nunanun-llu wanigg' tekitarkaurluni uurcaq tauna tamarluni. Tamaqerluku-llu maaken caniatnek ikamrat makut qavcinguluteng-llu tayim' ketmurrluteng. Ketmurraarluteng yuut taukut nunat ukut up'nerkilriit ciungatni piurluteng, tamakut irtineraat ciungatni tua-i piurluteng. Ikamrat makut ketmurraarluteng kelutmurnaurtut ikamrait-wa kavirpak imarraarluteng unguvalrianek. Tua-i-ll' atakuqerluku taiameng tua-i ikamrat imkut maavet tua-i Ingriik tungiignun tayim' ayagaqluteng. Atakuqerluku nutaan uurcartangluni waken nunanek kingunelegmek up'nerkilrianek. Tua-i-llu qasgitangqellruuq elatemteggun qasgirpagmek, qasgirpayagaarmek. Apa'urlurput un'a, Avngum-gguq una atii, tailuni qasgim kepneranun pikavet aqumqerluni. Un'a uurcaq tagelria ukavet tua-i aturpauqurluku. Wangkuta-wa tua-i naseknagni tan'gaurluut-llu unglumakvut, ungluluku niicugnikvut. Aren, kiituani tang yuarutii-llu elitarput. Waten tang atutullrulria tauna Uurcaq tangvaurluku. Uurcaara yaya qaya, aya, canguaravluarlugaat. Isur, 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 maklasia, yaqaia, aia, taniguarabluaq luat. Tua-i elicenqapiggluku wangkuta niicugnistaini. Uurcam-llu-am tekicami urenkelluku ciuqranun nangercami negcikcuaraminek, negcikcuarani kapuarluku wavet elliqerluku qanemciluni. Aqvalgirarkanek, aqvalgirarkat qanrulluki. Tua-i ayagaqan imkut utercingraata ciungatni pillret amllertatait imkut unuaquaqan ketmurnaurtut. Amllertatirkait-llu unugtuanek ciungatni maniurluki tamakut. Elliin tua-i amllertatait imkut ketmurtellret unuaquaqan aqvalgirluteng tayima ayagnaurtut. Erneq suuluku up'nerkilriit imkut egkuiruqarnaurtut natermun-llu ciptaqluteng unguvalrianek. Egkurpallrat qaugkut, up'nerkissuut net egkuit unguvalrianek muirluteng natermun ciptaqluteng. Tua-ll' tua-i nangullran kaugkut ayuq. Kitek uitaqaqaa, kenriutliniur-am una. Ukut tutgarma irniarit cali iluperanka. Pangalgam yuin alqaat Tungnuraar-wa, Pik-wa, Qusauyar-wa, Arnaaqur-wa, Tikaar-wa, ugna kinguqlikacagiit Nanugaq. Ii-i. Uyangqulriim-wa cali irniari talliman. Ii-i. Arvinerkaatnek-wa aqsangluni. Miisaam-wa cali irniari pingayun. Siullum-wa cali irniara-wa atauciq. Kinguqlirkai irnicuaruurluteng nuringarmeng an'urluteng tallimaurcaaqluteng. Taukut nuringarmeng anellret kinguqlirkai uum Siullum yuan. Tua-i ingkut-wa cali Kuigilngurmi Akatam irniari cali, ingkut iluperanka. Atam alqaat maantuq. Tungiiq-wa. Tayima cali Cevv'arnermi cali ukurrisngaluni, taugaam tailartuq angayuqaagminun. Ingna-wa. Imumi alaitellruut ak'a avani nallevni. Nallemni amllellruut angalkut. Kitek tamakunek wani qanemcitqerkut. Waten niitelartukut maa-i wani assilriit-gguq angalkut, assiitellriit-llu angalkut. Wall'u qaillun tua piciatun pilliunga wiinga, elpet nallunritaten. Kitek qanemciqaa tamakunek. Ilait. Maaten-am angalkut murilkenganka tamakut, ilait makut yuut qinuciakaqluki, tuquqatalriit-llu ilait qinuciaraqluteng angalkumek taumek qinuciaracirluteng. Tuquqatalriit ilait tuatnaaqluteng. Taumun tuaten piniluteng, qinuciaraqluteng. Ilait taugken makut angalkuuniyaaqengraiceteng waqapik camek qanernaraunateng angalkuugaqluteng. Makuutun yuunginarartun ayuqaqluteng qaill' qanernaraunateng. Tua-i taugaam tamaakut naulluutengqelallruut. Tangerrluku ilungaulua. Wiinga-llu angalkurtellrulrianga tang. Angalkurtellrulrianga qavamkun. Tua-i maaten tang im' ellangua, qanemcitnaamken, yuilqumi ellangua waten kiirrarma aqumgalrianga nunam qaingani. Maaten tang caqalriameng niicama ukatmun takuyartua, amik una. Talliq waten tang man', tallirpilirneq nunamun tua-i waten nagturturluku agiirtellria. Umyuarteqertua, aling aren, assilriarunripagta tanem man'a. Ayumian tekipailganga yaaqsissaan piicaglua qavamni tamaani Atanermun ikayuusqellua. Man'a-llu agiirtelleq atkiit qaterteka. Wiinga ingluliurutkamnek qanaitnilua, nallunritnilua, ayuqiikun ingluliurutkaitnilua, pinilisqellua taugaam. Pinimek cikiisqellua mat'um tungiinun tekitellerkamnek qungvagngama. Taqngama uitua watencetun qallemni irugma akuliigni uluaqa un' ulurpall'er, qangtaun tailarta. Amta-llu yuilqumlua. Teguqerluku. Teguqaamku tangrraqa maa-i tua-i tekitqatallinikiinga. Atam tua-i caunqegcaqa. Tua-i caungamku maa-i tua-i tekitqataanga waten, wa ciisqumiglua uluaq waten epuakun tegukaingelutun. Tuani piicaggaarlua uitellrunga ayuqucimtun ayuqenritua, pinirnganii-llu. Tua-ll' wa tua-i maavet unatet elliata waten tallirpilirneret wavet, uluartua waten piqerluku ulliikeka. Tua-ll' wa tua-i qiaryigtellria, qelempaglua uitua qiaryigtellria. Atam qiaryigquaqerluni nunamun kapuaq. Call' im' qalriuciyaarluni tuar cauyaq-llu qalrialria. Tayima tua-i qungagarluni. Aren takuyarqatallrim tayima. Aren umyuarteqertua una uluaq nunamun kapusngalria quaminun puukaumaluni. Aren wani wartullmecaaqakun, taugaam kilirngacaaqaqa. Maaten tang im' tuamtell' man'a avateka kiartaqa, aren unatet makut maani avatemni petgalriit. Uitavkenateng petgalriit qeckararluteng. Malirqaraluki tua-i cakiteraqluki. Kiituan uitanguut. Uitangata qupurluki piciatun egqaqluki, makut-wa yuarat-wa piciatun egtaqluki. Quyungqavkarpeknaki. Tua-i anutaan caarkaicukaama nangerrlua uluaqa taun' qelkarluku uterqurlua. Tua-i yaani kuigilngurmi uterqurlua. Qavangurtulangellruunga tuaten, tua-i tamaakun ayuqenrilngurnek. Uumun imumun Seggamun. Segga una. Seggam waten piyaaqellruanga, alingnaqvaa-ll' usuuq tang, taangiqluni, usuuq tang yuungcariqernaamken, ingna-gguq, ingna-gguq tang ayaginaar yuungcallra man'a cikiskii. Yuungcariqernaamken. Eruq qavtervuqalaraartuten yuungcarikumken. Unaken taryumek egrutanauqerluku tua-i igurliin-llu taum yuungcararkarilaaqluku yuungcaraqciqaa tautun ayaginaarten. Aren wii tua tamana umyuama pinrilaku piaqa uavet canritniluku waten qukangerma, canritniluku waten qukangerma tuaten wii piyumiit Qavanguqalangellruuq tua tauna nangluku ciuniunritellqa. Tua tuani tua tayima tua qavangunrirluku. Tuaten taugaam qavangurtuaqlua canek tamaaken. Uterrlua tua tekillua. Aren maaten tang tuani kiartua taukut nunat tekiteqaarluki, nuna una tua-i up'nerkaryarturtuq. Alussistuallruluteng-llu wani yaaqsigpek'nani Alussistuallrat. Nunam man'a qainga urullinilria tua-i, nanvat-llu makut urugaqluki taugaam cikuit urumaksaunateng. Makut-llu kuiget miiqaqtaangelliniluteng akulait. Tua kiarrlua tua nunam qainga tuaten ayuqluku. Uterrlua tua tekicama tua nem'etnun itrama qavauciqa nallunrirluku tua-i tupagyarturlua uigarrlua. Tua uigarcama tua-i aturlua tua imum qaill' piciiganga qanrulluku qavangurtunilua augumek tuaten ayuqellriamek. Waniwa tua qavanguqa augna piciukan kelluqurciqnilua up'nerkarpak ellam ayuqucianek. Tua waten am qanruskilaku ngelii tekitevkenaku. Tua-ll' kelluqurlua tua-i imumi-llu avani pelatekiulallrat qanallruan Kuigilngum painga pelatekalillra. Tengmiarsuungut kiingan anguqallruan ka nangneruluteng pingatellrutellait. Yaa, una uani ukalirnera Kuigilngum pelatekat tungiini amllepiatullruut uaqlirni, uani akiaqliitni cali tua pelatekarugaat. Agna-ll' tua akilirneq ikna pelatekartangqaqluni pelatekarugarnek. Anelraqutullratni painganun Kuigilngum agken kiapakaqa. Tua-i tuaten tua anelraqaluta tua-i. Ikani akilirnermi uitaluta wangkuta. Yugyagluteng, iluraqa-llu-wa maken-llu elaqliqlunuk, canritellrani tamaani cayugnaitellrani. Atam tua-i uitaqainanemteni unaken tua-i ungalriarqaqangluteng itgayaagikin kaamukut qaqingnaqluki tua-i itgayaagiarkan kaugkuta nayiita amiit. Atam piinanemni yuk cakem amiik ikireskii, pelatekangqertukut imumek tungupagmek, tanqiucirluku qatellriamek qukaakun. Tuaten ayuqukut. Qanertuq iterluni pamaa yuk pam tunumni qayummatii canritellermini. Tua-llu atratun pia atillaq pia iluqatung tangikkut-llu akarki tua-i-gguq ata tangelliiluumi nek'a piuvakaami ullanrilkaa. Tua-ll' piunga ugkut ca timikut. Aren qanertuq, tauna-gguq Cikigaq yuunrirtuq. Aren qaillun tua pivkenani. Qaillun pivkenani tamaani. Aren piunga, qaillun una pia? Tua-i-gguq-wa am anllermini tua yuunrilria. Qecengarcami agner tua-ll' tayima tua qerarlutek maliklutek qeraagnek. Cali umircama cali anqerrlua kiangama nunam qainga kiartaqa. Imna qavangullqa uksurmi umyuaqluku. Tekiteqapiarluku tua tauna ayuqarullallinilria unegna kuik cali miiqaqtaarluni man'a, makucinek miiqaqtaarlutek pilriik. Aren tua qavangullqa tekitkacagarluku tuani tua alingepiallruunga. Alingellruunga-wa. Ayumalallruunga. Waten tua-i wani tuaten ayuqellruunga awaqan cetamek. Ii-i. Aigtukukqa assiriuq. Kitek makut wani-wa assilriit qanernailnguut angalkut canek calilallruat? Yugnek tuunriskengelallruut assirivkaraqluki. Naulluulrianek-llu tuunriskengaqameng assirivkaraqluki, camek iquaraunaki assirivkaraqluki cayugnairutelluki. Wani-llu qasgimi tuunriaqameng imkut umyuarrlulriit yuk tauna pillrulliniaqatgu angalkut ilait. Camek-wa catailngurmen teguarkamek-llu catailnguq. Waten tua-i talliteng piqerluki cayuuqata, cayuuqengarkailnguut-wa camek. Cayuuqata angalkut iliit taklainanermini makqetaaraqluni. Tua-i-llu-gguq tauna taum naulluulriim naulluuvkartii. Qaa? Qaillun? Mecirviinateng uitalallruut, tuaten pikngait makqetaalalriit tamakut mecirviinateng uitalallrulliniut. Qaill'-llu pillrunritniluku qanerviinateng. Tua-i tuaten tua-i yuut amlleret cali qinuciaratullruut ilaita angalkut makut qanernarrailnguut tuunritaqamegteki-llu aug'arilluki tuavet naivtaqluki umyuarrlulriamun angalkumun. Tuaten tua-i ayuqellruut, naivluki ellaitnun tunluki, nalluatgun-llu wall'u maaggun tua-i naggun tangrumanrilngurkun. Tua-i ellaita tua-i atungaqluku tamana tuaten umyuarrlullerteng. Ellaita tua-i ellaitnun tut'aqluni umyuarrlullrat. Tuaten ayuqellruut. Tua-i qaqilluki-llu nallunritenrilkenka, ilait taugaam waten tua-i niigartetullruanka. Kitek ellangyugaallerpeni imumi tayima arcaqerluku una erneq tekilluku qanruyun neq'akngan cali umyuarpeni mistuluni uitalria qanrutkeqerru. Qanruyutet niitelalten imumi avani nasaurlullraullerpeni ciuliarpenek. Atam avani tang ciuqvaarni qalarutestemta imkut qalarutetullrukaitkut, tuar tang nunulriit, wangkurlumta niicugninaurtukut pekviirulluta aqumluta, kiiryungluta-llu, unateput-llu mecungengluteng, pekarviirulluta qanrutaqatkut. Waten imum aanama pitullruanga: Kitak qanrutestevnek niiskuvet qanrutestevet qanra tangvakiu taqvianun. Tuaten-llu pingalengraaten ulurteksaunaku taqvianun qanrakun tangvalaqiu. Tua-i alerquasteka cali aturluku tuatnalallruunga. Nunurngalengraaten tangvaurqiu qanrakun. Taqkaten taugaam nutaan ulurluku. Tuatnalallruunga. Ilumun tuatnatulria yuk qanruyutellminek nalluyaguciyuitelliniuq. Maa-i pekviirulluta niicugnilallruukut. Taqkacagaakut taugaam taum qanrucilriim nutaan tua-i nangerrluta, tua-i unitaqluku. Taqqapiarikut taugaam unilluku nangertaqluta tua-i, taqaqakut taugaam. Nunurnganateng niicugninaurput, nekanarqenganateng nunurnganateng pinaurtut. Maa-i tang ayuqucirtuutellrita ilait tekitaqamki elitaqlaqenka, elitaqaqluku tamalkuan elitaqartaqluku imna qanerturallrit qanrutkevakalallrita ilait. Caugat tamakut wani ilait qanruyutet? Pulengtaarturluteng-llu qanrut'lallruitkut. Imna qanruyutellerteng egmirrluku cali pulenglluku, call' qanrutkaqluku pulengtaarluku. Ataucirqumek niicetevkenaku, taugaam pulengtaarturluku niicetaqluku. Aren tua-i ilumun piciulriamek qanlallrulliniut augkut ciuqliit yuut. Tua-i taumek cali imna makunek cali maa-i waten-llu imkulrianek, makunek-wa qaneryariurtet ilaitnek yugnek, augna-llu ciuqliq aturyunairutniluku qanelrianek niitaqama, wall'u augna ciuqliq aturyunairutniluku qanelrianek niitaqama waten umyuarteqlalrianga. Umyuaqelaqka Jesus-aaq waten qanellra. Wiinga wani-wa qaneryaraq, alerquun piunrirrluku tekitenritua, taugaam qaqicarturluku. Carraungraan man'a ciuqlirtaq inerquutellrunritaa watqapik, taugaam qaqicartullni qanrutkellra. Tua-i umyuaqellagturatuaqa wani-wa waten qanellra uum Jesus-aam. Tua-i wani-wa waten watnelliama imkut qanruyutkelallrenka tekitaqamki tua-i. Yugnek-llu elitaqiaqama imkut qanerturallret qanrit tua-i elitaqarnaunka, qanlallrit. Yuk-llu tauna tuaten qaill' ayuqeciqnilallrat tekitaqan tua-i imna qanrutkumalria tauna neq'aqarluku, qaillun ayuqeciqnilallrat. Tuaten tua-i ayuqelallruut. Tuamtallu waniwa qanrusnginanrani, qalarusnginanrani yuut iliit, nasaurlurlutemta iliit an'ngan avaviallagaa. Alingnaqvaa tang maaggun, tang maaggun aanani niicugniyuumiilamiu tua-i ava-i anellilria. Ellin umyuani assikekni aturturluku yuunaluni. Assikekngani tekiskuni uivriciqaa ellminek. Waten qanrutkaqluku, assikekngaa tangerqakuu elliinek tangerciqniluku. Tua-i waten pinauraat. Alingnarqevakar tua-i alerquutet augkut ciuqliit assiilnguunritqapiartut. Taumek aturtellrit imkut yuunertuluteng-llu yuullrulriit. Kitugtaqaceteng-llu enrurrauluteng qerruaqluteng, tua-i-gguq enermeggnek yuuluteng. Wall' teguluteng qalartellruut-llu tuntunek curruitnek. Cingqurnaurtut tuamtell' nekaanun uitallerkaanun elliatni, enrurrauluteng kutuagturalalriit. Tua-i-gguq enermeggnun ekluteng elitangerrluku ugaani yuum yuuyaraq cupuirluku, unguvayaraq cupuirluku. Ilait-llu-gguq keggutengnaurtut, kuukarangelrianek tamakut pinaurait. Tuarpiaq-gguq keggutait imarmiucinraat. Tua-i-gguq kuukarangelriit. Tua-i atak wiinga-llu taugkunek kuukaranglii. Keggutairuqaarluteng-qaa tamakunek? Keggutairuqaarluteng tamakunek cimingaqluteng. Aren wiingaurluq tang waniwa augutun ayagyuallemtun ellilrianga, ilangartaqlua kegguteka una arulangaqan. Waniwa-ll' am qavcin ukut arulalriit, pingayun arulangelriit. Tua-i man'a-llu qulirneq keggutailnguq, keggutairutellra, atauciq wani keggutnguara. Tuamtell' man'a ukalirneq keggutairulluni, malruk augkuk. Man'a-llu atlirneq kanani qukami ataucirraq keggun. Ukut-wa tang qavcirraat waniwa. Uatii, akia taugken man'a, atlirneq man'a tua-i ilangarteksailnguq taqluteng. Tamakut-qaa yuunertullret ava-i qanelriaten cingqurraqluteng enrit, yuunialallruut-qaa akngirrluteng wall'u? Yuuniaqayuunateng aknirngalengermeng, yuuniaqayuunateng. Akekatakiiqayuunateng tua-i. Aknirngalengermeng pinaurtut enrit-gguq cingqulriit tuar nutgalalriit. Elliaqatni-llu tuamtell' qullagangnaurtut. Tua-i qurnemeggnun ekluteng. Iquit yuullermeggnek. Aren taugaam kutallugna maurlurlurput. Akleng tua-i upakatarluta-ll' qantacuarnek tuntumek tegulaucirluku. Tua-i tuaten nalalriat tua-i ayaulluku-llu kevegluku uitallerkaanun. Tuamtell' elliatni aciamaqaqluku tua-i tallengvaaqulliita cingqurluteng tua-i nemeggnun qurrutekluteng. Tauna tua-i qanemcitellruakut alitaum maurlum tayuqucillminek. Uingyaaqellruuq-gguq taum angutet iliitnek, angalkumek-llu-gguq kaprumaluni. Uini-gguq tua-i tauna murilkellrunritaa. Tua-i canianun-llu-gguq inarcuunani, itraqan-llu-gguq unugmi unitaqluku. Tua-i caqerluku taum tua-i uingan unitliniki. Nuliqsugyaaqengermiu-gguq uniteqatarluku uptellria. Tua-i unitellran kinguani keggani qakmani Cakcaarmiunek qanertetuutni, Qaluyaat ukatiitni Cakcaarmiunek, ingrit ukatmun iquitni. Atam tuani tua-i uinguangyaaqellinilria. Uinguangyaaqluni allam-am tekilluku angutem. Angutem-gguq assirpiam Alaskam iluani ayuqailnguum. Tua-i elliin-llu assikngamiu uingulliurluku. Yuk tauna nukalpiaq assilria. Akleng maaten-gguq tang imna. Caqerluku tua-i, caqerluni-am payugtelliniluni tua-i payugtarkani-gguq amllerrata qantat atlat tegumiaqerqa makut wa-gguq tua-i qalliqluteng wavet. Tua-i igcecaqevkenaki-gguq tua-i payugtaquq. Tua-i-ll' nugluni tua-i qantaqestaitnun aruqutkerraarluki aqumluni utaqalirraarluni anluni. Anluni tua-i-gguq-am caqerluni tuatnarraarluni anerqaaqan, tuarpiaq-gguq tang im' ella-im tanqigpapiaq, iralirluni tanqigcenani cakneq. Aren maaten-gguq tang qasgim amiiganek caqirluni ukatmun piqertuq, aqvaqatarniluku-gguq taum aipaqlallran qanrulallrua. Aqvaqatarni aqvaniararniluku. Kana-gguq kana uatiit cikuyuitaa tua-i uksurpak nenglaqan qenungraan. Aren qayaqegtaar kana tulurqaqalria, yuk kana tangerqaani-llu anguarutni nalugluku arulaaqluku taisqelluku. Tua-i-gguq-am kiingan ullakerluku tua-i aqevlilria tua-i. Acini-gguq tuar tut'cuungaqami tut'laaq aqvaqullermini. Tua-i alluanek kitngiararluku pamaken kingunranek nepa pamna aaralria. Arenqia ayuqucini-gguq-am man'a calria ellangartuq qetqallallinilria tua-i. Qetqalliimi wani-gguq qetqallallinill'. Maaten-gguq im' tua-i ayagneqaqami wavet tangerqeryaaq ayavet. Cauna-gguq cikuilquq unuuq qaccauyaaqerluku wani-gguq qetqallallrullinilria. Qayar-im tai Tua-i cat taillran nutaan tangerrluni ellani man'a evcugluku pirraarluni nunat pikavet tangllinii, yuk pikna eniita elatiini. Tua-i nutaan taguaqallinilria. Aren tagnginanermini-gguq atata tang imkut qantat tegumiallni neq'aqliiki. Aren imkut-kiq qantarugaat tegumiallrenka natmun tayim' piniarat. Aren maaten-gguq tua-i yuk tauna tekitevkenaku qasgim elatiinek tauna qayaq tangllruamiu tamaavetellruyukluki qantat ullagluki. Tua-i-llu-gguq-am taum pia: Waqaa natmun ayagcit? Tai-tai. Uitaqaa, qantat imkut paqteqataranka. Aren tekicaaqaa-gguq tua-i tauna tangervillni taumek qayamek, qantartaunani man'a qasgim elatiarat. Avatiit-gguq man'a elaqvaq kiarrluku cat agkut tungurralriit tua-i pavani kelurvani elaqvani. Maaten-gguq atata tang im' ullagluki pii qantat imkut tegumiaqellri. Nerkuamek-llu-gguq imaun. Aren tua-i-llu-gguq-am avuqili kina taugaam tua-i, egtellrullinikai-gguq-am tua-i yaavanun. Aren tua-i-llu-gguq tauna tuani ullagluku tua-i itrulluku. Itrucamiu tua-i, itrucaku taukut nem yuin cikiutniluku tauna-am nasaurlurluq. Qaillun pillratki ilungum tungiinun aqvaquyaaquciatnek. Qayam-gguq-wa augum taisqengaani nuluraani anguarutni kevegluku atraqertaaqellrulria. Tamaani-llu-gguq tang tua-i caqertaarlutek pugeqertaarlutek napanek agna napalian anlagyaaqellrulria. Annaurtuq-gguq pugraarrugaatgun ak'a tayimallrullini-llu. Itqerqilliniuq-gguq tua-am, tua-llu-gguq taukunek canek ciqluaqesqengatni ilagiamun. Annaurtuq-gguq ak'a tauna imkunek pisqutait tegumiangelliniaqellria. Cunawa-gguq tua-i taum tekitaartiin imiraqluki tua-i aqvavailgaki taukut pisqutait nem yuin. Apqaulliniikiit tua-i atam ukut wani, tuunritqatallinikiit qasgimi. Tuani-llu-gguq taum apqiitnek arilluutem tuunritellermini-llu-gguq qanrutkellrua, akleng-gguq tuarpiaq-gguq wani uum nasaurluum uum acia avelngaat nuniit, uugnaraat. Tua-llu-gguq tumyaraulria naken iluvartaallri taum angutem. Tumyaraulria acia-gguq tua-i imna tuaten ayuqluni tauna taum nasaurluum acia. Aren tua-llu-gguq tauna nasaurluq inartuq. Tua-i-llu inangqaluni qelemngaluni-llu uitaqainanermini ellangqertaarni maaten nagteqerrluni tauna tua-i pugluni amiigkun. Amiigem tullratni-gguq igtaraanek, kalvagyaraanek. Tua-llu-gguq tailuni tua-i tauna-am nasaurluq angullallrukii taum nukalpiam. Aren tua-i. Nutaan tua-i qasgimi tuani tuunritqatartiin taum inuguagnek malrugnek angutnguaqellriignek qasgilluteng qasgillinilriit. Tua-llu-gguq taum tuunritestiin, tuunritestii tauna arnaruamek ayagcecillruuq. Taum tungiinun iluvartaartiin ayagcecillruuq. Tauna-llu-gguq nasaurluq taumek angutnguamek. Tauna iluvartaalria iluvercirluku taum nasaurluum nuniinun elliluku tauna angutnguaq. Tua-i qaill' taum angutem ullangermiu kilngarulluku taum iluani angutnguam, inuguam. Tuaten tua-i-am nutaan taunaurluq imna maurluurlurput assiriartullinilria. Tuaten tua-i taum tuunritellmi kinguani assiriluni tua-i qaillun ayuqsugnairulluni tua-i ayuqlinilria. Aren tua-llu tua-i. Ellangnaurtua avinga, avinga ataucirkun aipaa. Aren tua-i, cunaw' tang qanrucengaani tamalkuan taumek umyuarteqlallrullinilriakut. Ukut-llu iluraanka cali tua-i tuaten umyuangqelallrulliniut wangtun. Aren tua-i, tuaten tua-i ayuqeurlulallruukut. Tua-i tamakut qanrutestemta qanrutkellrit asgurakvakarpeknaki taugaam ukvekluki. Tayima una wani qanrucunailnguq-qaa, qanrucunailngut qaillun tamaani tangerrluki ciunerkait nallunritlallruitki. Qanrucunailnguut qanrucaaqerraarluki qanrucingatenritaqata waten pilallruit imkut qalartetullret: Atua, tuaten ayuquraa. Umyuarpet assikngaa tekiskuvgu angiciyaaqlarniartuten. Qanruyutevnek niitengerpet maligtaqutellrunricin elpenek qessanayullagyaaqniartuten. Camek kitek ayuqeltassiiguciqerluku tangllerpenek tauna cali qanrutkeqerru. Ca tangellren elpet, tangellren tamakut qanrutkelallrat elpet niilluki, caugat, tauna wani ayuqeltassiiguciqerluku. Tua-i-wa tauna-qaa qanrucunailnguq? Ii-i, qanrucunailnguq tuaten qanrutkelallrat elpet iivkun tangerrluku tuatnalleq. Ca imna angicugyaaqlallrua? Tua-i qanrucunailkelallrit tamaaggun tua-i niiteksaitelallratgun tangvalallruanka, nallunritellruanka yukegtauvkenateng, ilameggnek ayuqniarluteng, catulrianek pitulrianek ayuqniarluteng. Anrutamegteggun wall' qaimegteggun yuulallruut. Tamakut, tamakut ellmeggnek maligtaqutenrilnguut qanruyutmeggnun nangteqluteng yuulallruut, elluamivkenateng tua-i imkurluteng, camek nuuqiterluteng, ca tamalkuan nuuqitekluku. Tua-i waten ak'anun-llu yuuyuunateng, ak'anun unguvayuunateng. Tuaten umyuarteng aturluku yuulriit ak'anun unguvayuunateng. Tang ilumun tua-i piciutacia augkut qanrutkelallrat. Ak'anun unguvayuunateng tua-i naulluu unguvallukarluteng-llu yuunriqerarluteng catairtaqluteng. Maa-i ernerput wani, ernerput tekitan, una wani tekitan, kitek ernemteni maa-i murilkellerpeni, ak'a avani tayima yuunertunruqalallruut, qaillun cangallrua elpeni qanrucunailnguq ernemteni yuullra? Ernemteni wani-wa wangkuta, elpet wiinga ernemegni, cukanruut-qaa catairutellrat wall'u-qaa qaill' ayuqa? Cukanruluteng tamakut qanrucunailnguut imkuni qanruyutmeggnun maligtaqutellriani cukanruluteng. Cukanruluteng man'a-llu yuugurallrat cukanruluni. Arnat arnaurteturnirluteng wall'u angutait-llu angutngurteturnirluteng. Tangrriu. Tua-i waten ayuquq man'a. Tua-i cukatatkevkenateng. Taugken imkut qanruyutmeggnun maligtaququrautellriit yuullrat man'a cukavkenani tuar ayuqellria, cukavkenani ayuqellriarulriatun ayuqluni tangerrluku. Tua-i wani-wa tua-i icivaq laminguma taurlurpeciam piicaucarturturalaraanga kiagtaqami Kangirnamek. Tua-i piicaucarturlua-am itlermini tua-i quyaurlulria tang: Aling, ilungaq-llu quyanaqvaa tanem tangellren tauna. Tua-i umyuarpenek-am tuar tua-i utumaluten yuulalriaten, tangellren quyanaqluni. Pilaraanga-am. Pilaqa: Tua-i niitlalqa aturluku wani-wa ayuqcaaralarnilua. Wiinga-llu aliayulqa maliggluku yuukuma tua-i wangnek pingaitelliniama imkut aug'um ayagcianka nangtarkaulliniamki. Waten nangteqelqa maliggluku yuukuma nangtarkaulliniamki. Wanigg' tua-i waten calrilngurnun uglua umyuameggnek utumalrianek, utumalriit ugvikluki wanigg' tua-i ayuqualarnilua. Waten wanigg' elriaqengerma napagma. Tua-i icugg' ilumun yuum ayuqucia tua-i ava-i maniqerniluku-am qanertuq. Yuum-gguq ayuqucia ilumun manian, ellii-gguq man'a yuum. Waten tua-i umyuami aliayullra maligtaqurpakarluku yuulria, aliayullni maligtaqurpakarluku yuulria eglerallra-llu-gguq cukalartuq. Ilumun tua-i ayuqucianek-am qanqaurlurtuq, mikelnguuyaaqluni ingna, wangni mikelnguuyaaqluni. Tan'gaurlullraam canimelnguq, canimecaaqelria piaqa-am tangerrluku: Tua-i wanigg' tangeqavnga. Caunricaaqellriaten elpet, cayaaqellriaten-llu yuurtellruavet. Tua-i man'a maa-i qanruyutkaq waten taringcuglanrilngurmi uitarkauciam waniwa neq'aqercetlaqen. Waten qanraqavet. Ataugauguten kiirrarpet-llu napacin, caliunga napangucin. Angurrluk uguteksaqunaku ilungaq-llu. Pilaraqa uguteksaqunaku. Iqua tekiskumtegu, tua tekiskumtegu kingunratgun imkut maligtelliikaput. Tua-i umyuangqurlulartua elpetun-wa. Ikitek, qaill' tayim' pikaq amllertellria. Ikitek, kimtuq ata una kinguqlirteq. Okay. Ataucimek wani, atauciq tayima elpet paiciucuk'ngan wangkutnun kingunerpenun, ca arcaqerluku elpet paiciucuk'ngan qanrutkeqerru. Tua-i waniwa augkut-wa qanrutkellrenka paiciutekpiaryainalriatun waniwa ayuqanka. Tua-i niisnganrilnguq qanruyutminun tua-i tuaten augkucetun-wa niisnganrilnguq tuaten ayuqeciquq. Niisnganrilnguq tuaten ayuqeciquq. Cam-wa nuqluku. Atu'urkaan nuqluku. Tua-i taugken imna nutaan qanrucunarqellria tua-i cali pikaa ciunrani paivngaaqluni. Ciunrani paivngaaqluni, ayagpakarluni tekitaqluku. Tuaten ayuqeciquq asgurtanrilnguq. Asgurtalriit taugaam qanruyutmeggnek tua-i tuaten ayuqlartut, cam nuqluki. Cam nuqluki, camek piicugluteng. Tua piluutiit piluuni paivngayugpagluni. Cali man'a akusrarun. Maa-i ilaitnek yuut allurtengelriatun ayuqlartuq atu'urkaatnek. Tua atu'urkateng akusrarcullermeggnun navrutaqluku. Navrulluku tua-i atu'urkarugateng imkut akusrarcullermeggnun tun'aqluki. Akleng, cali maa-i akusrarculriit mat'umek apqiitnek taangamek, mat'umek-llu kuingillermek. Tuarpiaq tang imna tamatum im' aturyukengaata anguyagkai tua ellmeggnek anernerteng-llu tunellriatun ayuqaqluku tamaaggun. Tupellerkaan-llu ukatairluku tayim' nalluyagutaqluteng. Maa-i tua yuut ayuquciqsaguskiit man'a. Man'a maa-i taangaq kuingillermek call' mat'umek aipirluku. Umyugaitnarqellria man'a atungnaqurluku. Ayuqellriit tua-i anernerteng kepelaqiit, tamaaggun-llu imutun kepelriatun ayuqelaqiit. Qununarqessaaqaqluteng cakneq kingunrullriani. Qununarqessaaqaqluteng angituamek. Tua-i waniwa maa-i mat'um nalliini, mat'um atuqngamta nalliini yuut ayuquciqsaguskiit tamarmeng nunat yuita tamarmeng ellarpiim yuan atungluku, atungnaqengluku man'a maa-i wagg'uq man'a taangaq. Wangkuta call' imumi ciungatni taangatullruyaaqukut arulataanek. Arulataanek taangatullruyaaqukut. Imna-ll' wii aipaqa kass'anun ayakarluni-ll' tekitnaurtuq missuugmek uumek missuugpallermek tekiulluni papinek imalegmek. Ukugnek-llu cali missuugegnek malrugnek saarralarpallraagnek imkugnek tekiutnaurtuq. Aipaa tuavet atu'urkauluni papinun. Aren, wiinga-llu ciunrani wani kenirraarluki papit pasiluki. Pasirraarluki puckaq imirqamku tua tuaten tua-i ayuqucirkaat nallunrirluku yuurqaarat imkut umyuaqurluki. Imiraqluku puckar imna. Ayvrem-ll' anrutaanek patuluku ketgirluku tua cagnilluku. Ketgirluku. Tua-ll' piqerluni imna puckam imna patua qerruryartuq-llu. Qerrumaluni-ll' erenregni malrugni, pingayurkaagni-ll' atraqanirli. Tua-i atrarluni, atraqan ikirnaurput. Kitellinilriit imkut tua-i tayim' papit, man'a painga cuitepiaq. Aren, qaluuricirluku tua-i tamakut imirluki, saaniiget imirluki, saanigpiit, wall' egatet imirluki, patulget imirluki. Kingunratseng'allkan nakacugnermek carrlirluku, arulaarluku ayagarluni-ll' tamaani tamaakut-llu tangerrluki tua-i ayagtuqluki. Akngirqenriateng taugaam tua-i. Tuaten tua-i waten makucetun pitaluteng piksaitellruut. Kenkutellrat cakneq kiingan pilallruut. Aqutevkenateng assirluteng taugaam, assirluteng. Assirluteng tua-i. Tua-i arulairinanrilleqerluta tua-i wa cakmani Nunapigmi neqliuratullruamta, caqerlua piaqa imna atii-ll'. Tua-i-gguq wangkuk kelengraatnga taangatulriit niicngaitua tua-i, taqqatartua amlleriuratullruamta. Tua-ll' pianga. Taqumakurliq taqciq. Tua-i taqlunuk tuani qanrullunuk, tua-i kelengraitkuk-llu qakemkut ilangcinanrirlunuk. Caturqatalriit taukut caninermiut. Tua-i wii tamaaken tua-i taqellruunga tua-i, ak'aurtuq taqucilqa tamaani pinirpagglua yuullma nalliini. Tua-i taqelqa ak'aurtuq tua-i. Tua-i taqlunuk tamarmegnuk tua-i tamatumek tua-i taqlunuk. Pitateklunuk, arnaq tapaq ilungaurlunun pitsaqevkenak arnarameng aipangkuvet. Umyuallgutkelluni atam taugaam uitauralleq nutaan atam. Umyuallgutkesagulluni aipaqutelleq nutaan atam. Tangerrluku wiingaurluq-llu waniwa aiparma imum tungiinun. Camek umyuarniurutaitellemnek quyapialalrianga watqapik, quyatmek taugaam umyuarteqaqlua-llu. Anirta maaten ciuqliqanga, anirta wii. Pisqutiinek narurtellrunritlemnek quyatengqelartua. Anirta wii, pisqutiinek narurtaarpeknaku aipaqellrulliniaqa tangvallemni. Tamana taum quyatekluku narurtaarutevkenanuk ayuqellerpuk quyatekluku. Ellii-llu cali wani-gguq imumi waniwa cuna-wa anernerirqatarluni. Wii-qaa-ll' piciinaku tangvangramku, waten pianga: Akitai-gguq ukut kitugteqerlaki. Qavarniami-gguq tua-i wani-gguq qavaqatartuq. Waniwa akwaugaq atakuuluku, pagaani qanrutkelallraqa Jesus-aaq yukguq pagg'a pamaa qanenrilngulartuq pagta, pagai-gguq-am mayagturtuq. Aciliurturluni, una takuyarluku tua-i ayagarluni. Yukguq pagg'a pamaa-gguq qanenrilngulartuq pagta. Atakuuluku tuani unuam qanertuq: Jesus-aaq-gguq maani itqatartuq. Itertuq-gguq. Tua-i itran qalaruskii angnirluni cakneq. Jesus-aaq tua-i tangvagluku qalaruskii tua-i. Piqerluni-ll' qanerluni, avai-gguq-am tua-i yaani-gguq. Tuani tua-i unuakumi anernerillruuq inarrluku. Inarqaarluku elliqaanun wii.